Lăm Yôhan chăl 3, đŏk trong 16 truh trong 21, noh apinh mih 'Bưm tŏk đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đang đŏk kơnh 'bok bơtho Uư tŏk nih bơtho. Kuh kơ 'Bok Kei-Dei păng bơnê kơ đĭ đăng, năm jơ 'nâu adrol kơ 'bok bơtho wă bơtho tơ'bôh kơ bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh apinh roi plơ̆k dơ̆ng lăm Yôhan tơm, chăl 3, đơ̆ng trong 16 truh kơ trong 21. Apinh bơ̆n 'nhŏng hơdai. 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu. Na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh. Bơngai 'noh sư gô oei hơdai hăm 'Bok Kei-Dei arih ling lang. 'Bok Kei-Dei wơh Kon Sư jur tơ ala teh âu, wă pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch, ưh kơ sĭ wă phak kon bơngai ôh. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ pŭ tơdrong phak ôh. Bơngai bu ưh kơ chu lui kơ Kon Sư, 'Bok Kei-Dei sek tơlang tơdrong sư bơih, păng wă phak sư tơpă yua kơ sư ưh kơ wă lui kơ Kon pôm Sư. 'Bok Kei-Dei sek tơlang kon bơngai, Sư pơlong lăng thoi âu. Sư wơh Kon Sư jur pơchrang ăn tơdrong hơdah Sư tơ ala teh âu. Mă-lei kon bơngai ưh kơ wă kơ tơdrong hơdah Sư ôh. Kon bơngai wă oei lăm măng mu đĕch, yua kơ lu sư wă pơm tơdrong kơnê̆ ling lang. Bơngai bu pơm tơdrong kơnê̆, bơngai 'noh sư ưh kơ wă kơ tơdrong hơdah, păng ưh kơ wă năm jê̆ tơdrong hơdah. Yua kơ sư hli dah năm jê̆ tơdrong hơdah, sư tơchĕng 'Bok Kei-Dei 'bôh hloi tơdrong kơnê̆ sư. Mă-lei dah bu pơm tơpăt, sư ưh kơ hli năm jê̆ tơdrong hơdah, păng wă kơ đe 'bôh dôm tơdrong tơpăt sư pơm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei bơih trong tơm tơ anăp bơ̆n. Bơ̆n đŏk hơdai minh măng lăm hla ar Yôhan chăl 3 trong 16. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim bơngai jơ̆p ala teh âu. Na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh. Bơngai 'noh sư gô oei hơdai hăm 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh đĭ đăng bơ̆n oei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, oei đei tơgŭm bơ̆n đei jơhngơ̆m pran hơkâu, mơ̆ng gơh roi 'nâu gơh kuh kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei kư̆m đei chông nhăk ăn đơ̆ng pơtơm wơ̆t minh hei kư̆m keh đang, 'nâu wơ̆t 'bar 'nâu bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m chông nhăk đơ̆ng jơ pơtơm hei, 'nu ah hei kư̆m truh jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm tơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kư̆m kiơ̆ kơ 'bok bơtho đei song băl, 'nu bơngai bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei đei tơplih băl. Lăm pơgê 'nâu bơnê 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh kư̆m oei gơh dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp bơ̆n tơdrong pơhrăm tơ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m đei chông nhăk ăn khul bơngai hŏk pơhrăm. Kiơ̆ đe Tổng hội bơ̆n đei dan, nhen krao khan tu nghiệp ăn bơngai bơ̆ jang. Đợt minh 'nâu, nhen 'bok bơtho Hơning kư̆m đei năm hŏk kư̆m keh đang. Lăm jơ hŏk 'noh bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m đei 'blŏk hơdơ̆r 100 hơnăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ hla ar Yuăn. Sư Yuăn krao khan xuất hành 'bơ̆t hơnăm 1925. Truh kơ dang ei kư̆m đei 100 hơnăm bơih nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơngai Yuăn. Lăm noh kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m tơgŭm ăn hnam trưng 'Bok Kei-Dei pơma khan Viện Thánh Kinh Thần Học kư̆m loi jĭt dôm hơnăm 'nâu, năr 'nâu kư̆m năr 'blŏk hơdơ̆r kơ hơnih hnam trưng hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei, năr 'nâu kư̆m đei 'blŏk hơdơ̆r tơdrong lui truh lăm char Việt Nam bơ̆n kư̆m loi 114 hơnăm bơih. 'Noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Hơpơi 'Bok Kei-Dei kư̆m yua rim 'nu wă gơh ră roi tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn kơ lơ 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Kuh kơ lu thây kră hnam yang đĭ đăng 'nhŏng bơngai lui. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n kư̆m dah juăt đei hŏk pơhrăm. Jơ 'nâu inh kư̆m ưh nhŏ ôh wă bơtho bơ̆n, jơ 'nâu kăl kơ inh hŏk kơdih kâu inh kư̆m wă kơ bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei kiơ̆ lăm hla ar Yôhan chăl 3 trong 16 'nâu, trong tơm 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh lơ âu hơdăl bơih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih 'nâu pơma khan tơdrong arih ling lang, tơdrong arih ling lang. Bơ̆n 'bôh lăm tơdrong arih lăm teh đak bơ̆n 'nâu pơmat tat, sơnuih, ơh sơngon, đei tơdrong tơblah wang, đei tơdrong pơngot rơwet, đei tơdrong jĭ hơbuh, wă khan lơ lơ tơdrong truh lăm teh đak 'nâu, bơ̆n băt noh đơ̆ng tơm sư đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdrong yoch ưh đei la yơ mă ba bơ̆n tơdrong hiôk chơt ôh. Bơ̆n 'bôh tơ dang ei, bơngai hơgei, bơngai mơdrŏng, bơngai pơm tih pơm yŏng, bơngai pơmat tat, wă khan 'bôh lăng arih lăm tơdrong hli tơrơ, arih lăm tơdrong pơmat tat ngăl, noh yua kơ tơdrong yoch. Mă-lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm, 'Bok Kei-Dei mơnat ăn inh kơdih đăng bơ̆n, bơngai mă lui 'Bok Kei-Dei, jơ̆ inh tơchĕng lăng rim 'nu bơngai lăm teh đak 'nâu, loi kơ 7 ti bơngai. Bơnê 'Bok Kei-Dei kư̆m krao iŏk lu bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong mă pŭn dêh kơ inh đăng bơ̆n, noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai khan pơma tơdrong arih ling lang. 'Nâu bơ̆n tơdrong mă kăl dêh, gĭt dêh, tơm hloh kơ đĭ đăng lăm teh đak 'nâu. Mă bơngai mơdrŏng, bơngai hơgei, pơm yŏng pơm tih, kư̆m ưh đei lơ yơ khan gơh arih ling lang ôh. Na tơchĕng wă kơ đei tơdrong arih ling lang 'nâu pơm thoi yơ 'nâu, noh tơdrong mă kăl bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm 'bar pêng tơdrong lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă minh pơhrăm hơdai pơma khan Tơ'ngla ăn tơdrong arih ling lang, noh jơ̆ bu. Mă 'bar, bu kăl đei tơdrong arih ling lang. Mă pêng, pơm thoi yơ wă kơ đei tơdrong arih ling lang. Noh lăm pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm lăm pơgê noh, apinh 'Bok Kei-Dei chông nhăk bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh lăm hla ar Yôhan chăl 3, bơ̆n juăt krao khan Yôhan tơm, chăl 3 trong 16. Noh jing nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă juăt dêh rim 'nu bơ̆n. Phŏ lu nah kơnh đei lơ 'măng bơtho kơ bơngai nai. Kư̆m lơ 'măng đei kơtơ̆ng bơngai nai bơtho. Mă jơ 'nâu wă khan kơdih kâu inh 'bôh lăm tơdrong 'nâu kăl kơ inh hŏk pơhrăm. Noh kư̆m wă bơ̆n kư̆m nhoi hơdai, pơhrăm hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Lei mă minh pơhrăm hơdai khan Tơ'ngla ăn tơdrong arih ling lang, Đấng ban sự sống đời đời. Lei Đấng ban sự sống đời đời, chih lơ âu khan Tơ'ngla mă ăn tơdrong arih ling lang, jơ̆ bu. 'Nâu kăl dêh kơ inh đăng bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt hơđăl. Tơpă mơ̆n bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei rŏ lăng hoei bơih. Khul bơngai tam lui 'Bok Kei-Dei lei sư bơ̆n apinh lei bŏ lăng sư hơnat dêh. Bu kih wă ăn kơ bơ̆n tơdrong arih ling lang 'nâu. Hăm inh đăng bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang Yêsu rŏ lăng bơ̆n băt bơih. Bu 'nâu, đĭ đăng bơ̆n tơl rŏ lăng bơ̆n băt khan noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dah mă noh đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Jơ 'nâu pơma khan Tơ'ngla mă ăn tơdrong arih ling lang, jơ̆ bu 'nâu, 'nâu pơma kơ mă minh 'bôh lơ âu khan noh jơ̆ Kră Yang Yêsu Krist. Lei na Kră Yang Krist sư bu, na sư gơh ăn bơ̆n đei tơdrong arih ling lang 'nâu. Đĭ đăng bơ̆n băt bơih khan noh Kră Yang Yêsu Krist. Mă-lei Kră Yang Krist jơ̆ bu, na sư gơh ăn bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei blŭng a, chih lăm hla ar Blŭng A ei. Lăm noh pơma khan pêng năn Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yua nơ̆r noh chih khan chúng ta, wă khan sô̆ pêng 'nu 'nâu, năm sô̆ wă khan năm sô̆ lơ 'nâu. Tơpă mơ̆n noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, wă khan bơ̆n 'bôh hơđăl lăm blŭng a noh pơma kơ Kră Yang Yêsu sư kư̆m Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na lơ âu kư̆m đei chih mơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Tơdrong Tơ'bôh, chăl 21, trong 6, chăl 22, trong 13. Lơ âu Kră Yang Yêsu khan sư bơih, Yuăn khan Alpha và Omega. Chư mă Alpha mă Omega noh chư bơngai Grĕk, chư bơngai Hilap, wă khan chư blŭng a hăm chư tuch luch. Lei pơma kơ Kră Yang Yêsu pơma khan, wă khan sư Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơm rơh, sư kư̆m Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă tuch luch. Ưh đei bơngai bu hơdrol, ưh đei bơngai bu mă tuch luch sư. Noh pơma khan, wă sư dah lăm hla ar Pơsô đei pơma khan sư Kră Yang mă đei kơdih păng arih ling lang. Kră Yang Yêsu jơ̆ Kră Yang mă đei kơdih păng arih ling lang. Kơlih tơ noh bơih wă khan sư bơih gơh ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Mă bơngai pran, bơngai hơgei, bơngai mơdrŏng, pơm tih pơm yŏng, mă-lei sư ưh kơ đei tơdrong arih ling lang. Sư kư̆m ưh đei đơ̆ng blŭng a. Sư kư̆m ưh đei đunh, wă khan tôch bơ̆t yơ kơ kư̆m hiong. Mă mưh thoi lei wă khan sư ưh gơh ăn tơdrong arih ling lang ôh. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Yêsu wă khan 'bôh tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm, 'Bok Kei-Dei ăn Kon Kră Yang Krist jur năm teh đak 'nâu, chu lôch tơdrong yoch lu bơ̆n. Sư noh bơih jơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kư̆m Sư bơih Kră Yang mă đei kơdih păng arih ling lang, kiơ̆ nơ̆r Yuăn khan tự hữu và hằng hữu. Noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Đei 'bôh lơ âu tơdrong mă Sư jur teh đak 'nâu lôch tang tơdrong yoch bơ̆n, yua kơ Sư Kră Yang mă đei kơdih păng arih ling lang. Sư bơih Tơ'ngla mă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lơ âu kư̆m đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei lơ mơ̆n lăm Yôhan mă mônh chăl 4 trong 6 truh trong 8, noh kư̆m đei hla ar Mathêu chăl 9 trong 35. Lăm hla ar Yôhan 1 chăl 3 trong 5 đei mơ̆n, đei chih lơ âu. Kư̆m truh tơ lăm hla ar Mathêu chăl 20 trong 28. Mă 'bar iĕ lơ âu, 'bôh lơ âu khan Kră Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla ưh kơ đei yoch. Bơ̆n hrăm mă minh noh wă khan Tơ'ngla mă ăn tơdrong arih ling lang, wă khan Sư Kră Yang đei kơdih păng arih ling lang. Na 'bar iĕ noh, Sư Kră Yang mă ưh kơ đei tơdrong yoch. Đon 'bôh hơdăl kơ Kră Yang bơ̆n. Sư wă ăn kơ bơ̆n arih, wă khan Sư athei đei tơdrong arih. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn Kră Yang Yêsu jur jing kon bơngai bơ̆n, nhôn krao gơh nhân tánh Sư gah bơngai Sư. Mă lei Sư ưh kơ lôch ling lang ôh. Sư lôch gah akâu akar Sư, bơngai Sư. Mă lei 'bôh lơ âu khan kơtĕch pêng năr Sư iung arih dơ̆ng. Lei na tơdrong arih Sư noh bơih wă khan tơ'bôh Sư kĕ jei đơ̆ng tơdrong lôch, kĕ jei đơ̆ng pơsat, kĕ jei đơ̆ng dôm tơdrong mă rôp kơ̆ng Sư. Ăn đei tơdrong arih. Lei na yua kơ Sư ưh kơ đei tơdrong yoch. 'Bôh lăm hla ar Yôhan mă 1 chăl 3 trong 5. Yôhan mă 1 chăl 3 trong 5. Sư ưh kơ đei tơdrong yoch. Na mưh khan Sư đei tơdrong yoch, lei Sư ưh gơh iung arih ôh. Mưh Sư đei tơdrong yoch, Sư ưh đei gơh wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Mưh khan Sư đei tơdrong yoch, Sư ưh gơh wă ăn bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lei Kră Yang Yêsu bơ̆n 'bôh lơ âu, Kră Yang Yêsu bơ̆n ưh kơ đei tơdrong yoch. Kiơ̆ lăm hla ar Yôhan mă 1 chăl 3 trong 5, noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lơ âu kư̆m đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Yôhan chăl 7 trong 46. Lăm hla ar Yôhan chăl 8 trong 46 Sư pơma thoi âu: Sư iĕm hăm 'bôh tơdrong yoch Inh kiơ? Noh nơ̆r Kră Yang Yêsu khan kơ khul bơngai mă nhôn thoi Yuăn krao khan pơđê Sư, pơma Sư thoi âu thoi to, lei na Sư pơ̆n pơma hơdăl hloi: Iĕm hăm 'bôh tơdrong yoch Inh kiơ? Lăm hla ar Yôhan 1 chăl 3 trong 5 noh pơma khan Kră Yang Yêsu ưh kơ đei tơdrong yoch. Lăm hla ar bơ̆n pơma khan Yôhan tơm noh chăl 8 trong 46 khan Kră Yang Yêsu khan iĕm hăm 'bôh tơdrong yoch Inh kiơ? Noh tơdrong jô̆ khan khẳng định Kră Yang Yêsu bơ̆n ưh kơ đei tơdrong yoch. Noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh thoi mă gơ̆p pơ̆ng pơlôch Sư tơ 'long pơglang noh, gơ̆p jô̆ khan Sư noh bơngai yoch. Yua 'bar pah Sư noh bơngai yoch ngăl, bơngai yoch tơtông ngăl. Na Sư oei anih noh, Sư lôch anih noh noh. Kiơ̆ kon bơngai khan ô noh yua tơdrong yoch Sư na Sư lôch. Ưh ôh, Sư lôch yua tơdrong yoch inh đăng bơ̆n. Noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Kră Yang Yêsu mă ăn tơdrong bơ̆n arih ling lang noh, Kră Yang mă ưh kơ đei tơdrong yoch. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar bơ̆n pơhrăm hơdai noh, bu kăl đei tơdrong arih ling lang? Bu kăl âu bơ̆n chĕng lăng. Hăm trŏ kơ đĕch bơngai Israel đĕch, hăm trŏ kơ kon Bơhnar đĕch, hăm trŏ kơ bơngai Yuăn đĕch, dah bơngai yơ đĕch? Kiơ̆ lăm hla ar Rôm chăl 3 trong 23. Đĭ đăng kon bơngai weh ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch ngăl. Mưh lei bơ̆n 'bôh lơ âu, bu kăl lơ âu? Đĭ đăng bơngai yoch. Đĭ đăng bơngai yoch wă khan đĭ đăng bơngai kăl. Ưh đei trừ bơngai bu ôh. Lăm hla ar Rôm mơ̆n chăl 5 trong 8. Na kơplah bơ̆n đei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. Noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Lăp minh 'nu Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh tơdrong noh, 'bôh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei 'mêm. Nhôn thoi bơ̆n 'bôh lăm trong tơm noh, 'Bok Kei-Dei 'mêm bơ̆n. 'Mêm bơ̆n liơ, hăm trŏ 'Bok Kei-Dei pơma bơ̆r đĕch? Mă lei 'Bok Kei-Dei wơh Kon Sư Kră Yang Krist jur teh đak 'nâu. Chu iŏk tơdrong pơmat tơ̆ truh tơdrong lôch. Noh yua tơdrong yoch lu bơ̆n. Lei na bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdrong kăl noh, khan bu kăl đei tơdrong arih ling lang noh. Đĭ đăng, yua kơ đĭ đăng bơngai yoch noh. Ưh đei bơngai bu khan ưh kơ đei yoch. Bơngai bu mă arih tŏl teh noh mă đơ̆ng sơ̆ truh ning mônh noh dah Kră Yang Krist ưh tim jur. Yoch ngăl pơnăp 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'bok yă bơ̆n bơngai yoch pơnăp 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh tơdrong noh, wă khan đĭ đăng bơngai kăl ngăl. Yua bơ̆n bơngai yoch. Lăm bơ̆n 'bôh lăm mă 'bar khan Kră Yang băt bu mă gah Sư. Nhen thoi bơ̆n 'blŏk thoi lăm hla ar Luka chăl 9 trong 10 'blŏk thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan, mă bơ̆n juăt kơ đŏk ih, 'bok Sachê nơh. Sachê minh 'nu bơngai iŏk jên thuê̆. Sư ưh kơ rih 'lơ̆ng tơpăt ôh. Mă bơngai iŏk jên thuê̆ bơih nơh. Sư tơtông iŏk jên mă jên lơi nơh. Tih gia đơ̆ng bơngai gơ̆p hơgăt nơh, minh 'nu, minh pôm hnam nơh, 10 'bao 'ba. Mă lei kơ sư ăn lei tơ, sư thê ăn lei tơ 15 'bao. 10 'bao nôp ăn bơngai Rôm, 5 'bao nơh sư iŏk. Jên lei mơ̆n, tih gia minh pôm hnam, tih gia bơ̆n ăn tơ 1 triệu ê, mă sư thei kơnh tơ 1 triệu 5, iŏk 500.000. Lu bơngai mă iŏk jên thuê̆ tơ noh sư pơdrŏng tih. Mă lei truh tơ năr mă Kră Yang Yêsu wă iŏk tơdrong pơmat tat, Kră Yang Yêsu mơ̆t lăm pơlei Yêrikô nơh. Ƀok Sachê kơtơ̆ng, ƀok Sachê chă. Pă tơƀơ̆p Kră Yang Yêsu, sư krao Kră Yang Yêsu, wă khan Kră Yang Yêsu mơ̆t hnam sư, sư sơng iŏk Kră Yang Yêsu mơ̆t hnam sư sŏng sa hơdai. Tơ̆ng jơ noh bơih sư tơƀôh tơdrong sư glăi sư nơh. Sư iŏk jên sư pơdrŏng bơngai nai, duh 'mong bơngai nai puăn tăl. Lei na Kră Yang Yêsu khan liơ, ih hnam noh ih klaih. Ih kư̆m kon ƀok Abraham. Noh wă khan Kră Yang Yêsu băt kơ bơngai bu mă gah Sư jing kon Sư. Inh bơ̆n ưh kơ đei bu băt ôh. Khul bơngai lui lăm hnam akŭm plei Pơdôr bơ̆n dang kiơ̆ 9.000 'nu bơngai. Hơpơi kơ 9.000 'nu bơngai nơh jing kon Kră Yang Ƀok Kei-Dei ngăl. Pơi thoi ei. Na apinh pơi Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đĭ đăng bơ̆n, Kră Yang Sư băt bơngai bu mă jing kon Sư, bơngai bu mă Yuăn khan thuộc gah Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Kră Yang băt dŏng. Pơi Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đĭ đăng bơ̆n. Mă pêng bơ̆n pơhrăm hơdai 'nâu. Pơm thoi yơ wă kơ đei tơdrong arih ling lang. Dang ei bơ̆n năm ră roi tơdrong Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pơma khan kon bơngai bơ̆n yoch. Tơpă đei bơngai sư ưh kơ, Yuăn krao chấp nhận tơdrong ei. Sư khan inh yoch kiơ? Inh arih, Yuăn krao lương thiện dêh. Inh jang, inh pơm, inh tơdrong 'nâu to 'lơ̆ng dêh. Ưh đei tơhil gơ̆p, ưh đei kret, ưh đei sap gơ̆m gơ̆p, ưh đei hrĕh gơ̆p, ưh đei plôi gơ̆p, wă khan arih 'lơ̆ng dêh, wă khan hlôh thoi ei. Lei tơdah bơ̆n pơma khan ô ih bơngai yoch, ƀôh gơ̆p hil bơ̆n. Noh wă khan đĭ đăng bơngai bơ̆n ƀôh dêh khan lơ 'nu bơngai khan ưh ƀôh bơ̆n bơngai yoch. Khan bơ̆n bơngai 'lơ̆ng ngăl, na mưh 'lơ̆ng bơih kăl kiơ kơ lui dơ̆ng. Lei mă pêng bơ̆n pơhrăm hơdai 'nâu pơma khan pơm thoi yơ wă kơ đei tơdrong arih ling lang lơ. Mă minh iĕ bơ̆n pơhrăm lơ khan bơ̆n athei băt kơdih bơ̆n bơngai yoch. Noh ưh kơ ƀônh ôh. Dah gơ̆p jô̆ bơ̆n ô ih bơngai yoch, ih lei bơ̆n hil gơ̆p ngeh lơ bơih, bơ̆n pơma kơnê̆ gơ̆p bơih, bơ̆n jô̆ bơ̆n yo gơ̆p bơih. Lei tơdrong 'nâu ưh kơ gĭ khan gô gơ̆p khan kơ bơ̆n. Mă kơdih bơ̆n, bơ̆n athei băt ô inh bơngai yoch năp Ƀok Kei-Dei. Lei mưh yoch pơliơ? Hăm trŏ tôch tôch băt lei huay? Ưh. Ƀôh lơ bơ̆n trŏ lơ khan păng tơbral tơdrong yoch bơ̆n. Pơtih gia thoi bơ̆n bơngai mă oei liêm akâu, bơ̆n kơtơ̆ng ô gơ̆p roi pơgang 'nâu pơgang to, rŏ lăng bơ̆n huay kơ hiơ̆k kơ khei. Na truh năr bơ̆n jĭ bơih liơ? Bơ̆n chă ngeh lơ bơih lu bác sĩ. Bơ̆n oei liêm akâu gơ̆p mơi bơ̆n, bơ̆n ưh kơ 'maih năm. Năm wă pơm kiơ bơ̆n, bơ̆n chĕng thoi ei bơih. Ưh kơ đei jĭ bơlŏ nơh, năm wă pơm kiơ tơ anih noh. Na truh năr bơ̆n jĭ bơih, ưh kơ kăl kơ mơi bơih, bơ̆n chă. Noh wă khan bơ̆n ƀôh bơ̆n jĭ bơih. Ô jĭ kơ̆l, jĭ klak, jĭ lăm akâu bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ bác sĩ gŭm bơ̆n, tư vấn bơ̆n, kăl kơ bác sĩ ăn pơgang, kăl kơ bác sĩ ƀet bơ̆n, kăl kơ bác sĩ hơmet bơ̆n. Noh wă khan bơ̆n ƀôh kơdih bơ̆n, pơma pơtih gia kơ noh, bơ̆n ƀôh tơdrong bơ̆n jĭ. Na bơ̆n kư̆m lei mơ̆n, nhen kơ phương pháp bơ̆n gơh klaih dơ̆ng tơdrong yoch, bơ̆n đei tơdrong arih ling lang, bơ̆n athei bơ̆n băt bơ̆n bơngai yoch năp Ƀok Kei-Dei. Yoch bơ̆n athei hơdrĭ bơ̆n năp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, lăm hla ar Rôm chih khan đĭ đăng bơ̆n bơngai yoch năp Ƀok Kei-Dei. Mă lei lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih lăm hla ar Yôhan mă 1 chăl 1 trong 9. Chŏng Ƀok Kei-Dei bơ̆n tơpăt. Bơngai bu tơbral tơpă wă khan Ƀok Kei-Dei mơnat ăn. Ƀok Kei-Dei ưh kơ jô̆ yo bơngai noh. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh bơ̆n ƀôh tơdrong mă 'mêm Sư tih tên ăn kơ lu bơ̆n. Na wă bơ̆n băt kơdih bơ̆n bơngai yoch nhen thoi ƀok Êsai, ƀok Êsai đei chih lăm Êsai chăl 6 trong 5. Ƀok khan ƀôh kơdih sư bơngai yoch. Kư̆m ƀok Pêtrôs mơ̆n đei chih lăm hla ar Luka chăl 5 trong 8. Kơdih kâu sư wă khan sư băt kơdih kâu sư bơngai yoch. Na mưh tơ noh bơ̆n tơkan tơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n tơkan tơ Kră Yang Yêsu wă khan roi hơdrĭ trôi bơ̆n năp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n ƀôh lăm Yôhan mă 1 chăl 1 trong 9 Ƀok Kei-Dei tơpăt dêh. Dah bơ̆n tơbral tơpă Ƀok Kei-Dei gô mơnat ăn. Noh cách mă minh, bơ̆n wă đei tơdrong arih ling lang noh, bơ̆n athei tơbral tơpă. Lei na ƀok Yôel pơma khan bơ̆n 'nĕ hek ao bơ̆n đĕch ôh, bơ̆n athei hek jơhngơ̆m bơ̆n. Mă khan bơ̆n 'nĕ kơ pơm gah 'nguaih, na bơ̆n athei pơm tơpă jơhngơ̆m bơ̆n. Noh, tơƀôh kơ bơ̆n tơbral tơpă, bơ̆n tơkan tơ Kră Yang Yêsu. Na ƀar iĕ lơ ƀôh lơ khan bơ̆n athei lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu. Ưh sĭ khan ô bơ̆n băt bơ̆n bơngai yoch, bơ̆n hơ'ngon, Yuăn krao khan hơ'ngon, bơ̆n ưh hiôk yoh, na bơ̆n năm tơkan. Nhen thoi bơ̆n ƀôh bơ̆n bơngai jĭ bơih kơ ih. Ô inh jĭ noh, inh gơh wă hơmet kơdih kâu inh bơih. Inh gơnang bu gơh lei ô inh năm tơ lu bơngai bác sĩ. Inh năm truh anih noh, sư khăm, ô ih jĭ kơ̆l, inh ăn ih pơgang 'nâu. Bơ̆n chro iŏk pơgang noh. Mă tơdah bơ̆n ưh kơ huch pơgang noh lei bơ̆n hăm wă klaih ưh? Bơ̆n lui ngeh mơ̆n pơgang noh pơgang pơklaih bơ̆n, mă lei bơ̆n chro iŏk đơ̆ng bác sĩ, bơ̆n chĕp ba hnam, bơ̆n lê̆ bơdoh đĕch, ưh kơ huch pơgang noh, lei chắc chắn tơdrong jĭ kơ̆l bơ̆n noh oei nơ̆ng đĕch. Lei bơ̆n đĭ đăng bơ̆n wă khan bơ̆n băt bơih Kră Yang Yêsu bơ̆n pơhrăm blŭng a hei. Sư Kră Yang blŭng a, wă khan Kră Yang đei kơdih arih ling lang. Sư Kră Yang ưh kơ đei tơdrong yoch kiơ. Mă lei sư jur teh đak 'nâu, chu lôch tơdrong yoch inh đăng bơ̆n. Ƀôh tơdrong noh, tơdrong 'mêm Kră Yang Yêsu noh tih tin dêh. Tơdah bơ̆n băt tôch dơi đĕch, lei kư̆m ưh kơ yua kơ bơ̆n ôh. Lei bơ̆n băt tơ noh bơih, wă khan bơ̆n athei đei jơhngơ̆m sơng iŏk, jơhngơ̆m wă khan bơ̆n hek jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n pơih jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n krao Kră Yang Yêsu mơ̆t pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Jing Ƀok Pơtao bơ̆n. Bơ̆n pơgơ̆r ră mă lei bơ̆n jur hala, bơ̆n weh tơ nai wă khan ăn sư jing pơm Ƀok Pơtao wă khan sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, sư chông nhăk bơ̆n lăm tôm tơdrong. Sư jing Ƀok dŏng pơklaih bơ̆n. Na mưh khan thoi ei, bơ̆n ƀôh lơ khan bơ̆n gô klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Nhen thoi bơ̆n iŏk pơgang bác sĩ bơ̆n huch, bơ̆n gô klaih tơdrong jĭ bơ̆n. Noh tơdrong mă, Yuăn krao phương cách mă bơ̆n gơh wă bơ̆n đei tơdrong arih ling lang, bơ̆n athei băt bơ̆n bơngai yoch. Bơ̆n athei tơbral noh, bơ̆n athei lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu, bơ̆n gô đei tơdrong arih lăm dêh char Ƀok Kei-Dei. Thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma hei. Yua ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih bơ̆n đŏk hei, lăm hla ar Yôhan. Lăm trong 18 pơma thoi âu, Yôhan chăl 3 trong 8. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ pŭ tơdrong phak ôh. Bơngai bu ưh kơ chu lui kơ Kon Sư, Ƀok Kei-Dei gô sek tơlang tơdrong sư bơih. Ƀôh đăl ƀar khul bơngai. Bơngai lui, bơngai sơng iŏk Kră Yang Yêsu wă khan Ƀok Kei-Dei ưh pă phak bơih. Mưh khan ưh pă phak wă khan Ƀok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch bơih. Ƀok Kei-Dei ưh kơ jô̆ yoch bơngai noh bơih. Na bơ̆n pơlơ̆k dơ̆ng trong 16 mă liơ pơma lơ âu. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh. Trong 18 pơma khan Ƀok Kei-Dei huay pă phak bơngai noh. Na trong 16 dơ̆ng ƀôh lơ khan bơngai noh huay kơ lôch hiong ôh. Noh bơ̆n ƀôh Yuăn krao khan kết quả bơngai mă lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lôch hiong liơ, lôch ưh kơ hiong liơ? Bơ̆n chĕng mă wă khan mưh hiong noh ƀiao kơ ei. Nơ̆r hiong noh wă khan sư arih lăm hơnih mă Ƀok Kei-Dei, Yuăn krao không có sự hiện diện. Wă khan ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei oei lăm hơnih noh, noh jô̆ bơngai noh hiong bơih. Lei hơnih yơ? Hơnih dơnâu ŭnh. Hơnih dơnâu ŭnh noh Ƀok Kei-Dei ưh pă oei lăm hơnih noh bơih. Noh hơnih 'măn ăn mă Ƀok Kei-Dei phak. Lei hiong noh wă khan sư arih lăm hơnih mă ưh pă đei Ƀok Kei-Dei oei hơdai. Kư̆m hơdai arih ling lang hơnih noh. Bơ̆n athei hlôh wă khan plei 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei kư̆m arih ling lang, dơnâu ŭnh kư̆m arih ling lang. Mă lei măr sư phara wă liơ? Dêh char Ƀok Kei-Dei arih lăm tơdrong hiôk chơt. Dơnâu ŭnh arih lăm tơdrong pơmat tat. Bơngai mă ưh kơ hiong wă khan sư arih lăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Yuăn krao trong sự hiện diện. Wă đei Ƀok Kei-Dei oei hơdai, Ƀok Kei-Dei oei lăng, Ƀok Kei-Dei chông nhăk, Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r tôm tơdrong, arih lăm tơdrong hiôk chơt Ƀok Kei-Dei. Na arih lăm mă hiong noh wă khan ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei oei hơdai sư, arih lăm tơdrong pơmat tat. Noh tơdrong bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Noh pơma bơ̆n yom pơhrăm khan tơdrong arih ling lang, mă bu bu bơ̆n chă dêh wă tơdrong noh. Lei bơ̆n wă kơ tơdrong noh bơ̆n athei tơbral dih tơdrong yoch bơ̆n, bơ̆n athei lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu tơpă. Bơ̆n gô đei tơdrong arih ling lang. Na pơi Ƀok Kei-Dei tơgŭm inh đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei ƀôh bơih tơdrong arih bơ̆n dang ei bơ̆p lơ tơdrong pơmat tat, chơnuih ơh sơ'ngon nhen thoi bơ̆n hao thŏng nan lăm đak. Hao thŏng nan đak bơ̆n ƀôh bơih kơ ei. Thŏng nan iĕ yoch đĕch, đak sĭ să, đak poh yă, kial bŭt. Na bơ̆n băt wă khan bơ̆n ưh đei gơnang bu ôh, bơ̆n gơnang kơ Kră Yang Yêsu lăm chăl arih bơ̆n. Bơngai bu mă đei Kră Yang Yêsu, bơngai noh gô đei tơdrong hơđơ̆ng. Bơngai bu đei Kră Yang Yêsu, bơngai noh gô kĕ jei. Bơngai bu đei Kră Yang Yêsu, sư gô đei tơdrong arih ling lang. Na pơi Ƀok Kei-Dei tơgŭm inh đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lăng ming kơdih, wă khan bơ̆n tam đei Kră Yang Yêsu tơpă. Phŏ bơ̆n tự hào dêh, ô inh bơngai lui dôm jĭt sơnăm, inh ƀok tho, inh kră hnam yang, inh bơngai bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei. Tơdrong noh ưh kơ kăl mă dang bơ̆n đei Kră Yang Yêsu. Mă khan sư ƀok tho, mă khan sư kră hnam yang, mă khan sư lui dôm jĭt sơnăm bơih, dah sư ưh đei Kră Yang Yêsu kư̆m ưh đei lơi yua kiơ. Sư kư̆m ưh đei tơdrong arih ling lang. Bơngai bu mă đei Kră Yang Yêsu, bơngai noh gô đei tơdrong arih ling lang, mă thoi bơ̆n pơhrăm jơ phŭt 'nâu. Apinh pơi Ƀok Kei-Dei ƀlŏk inh kơdih hăm đăng bơ̆n, bơngai lui Ƀok Kei-Dei bơ̆n ƀôh băt kơdih, thoi yơ Ƀok Kei-Dei mơnat ăn. Bơnê Ƀok Kei-Dei, bơ̆n pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei đĭ dang noh, jao kơ mă bơjơ.